Arekieno. Ome ure vene, asame vere, koga koga nu no mano, arati wo de no. Eva ida bi soria Jesu tatano. Ajo ma oni ure na wara jo. Ke mo mo aria no. Wa sa ro ario. Jesu re tani. Ome ure vene, asame vere, koga koga nu no mano, arati wo de no. Jesu tatana, na oturi kodo ma, oturi kodo ma. Ore si oba no ma doria fiki koda. Desi no wa koda Jesu. Na koda Jesu. Jesu se ti wa no sa doria fiki ma bo wa. Ore kuda ria wa sana. Re wa je na mo koda. Ra ki Jesu. Ikoda bobere ba uturu na ni goro nu turu na no. Wazi eze. Uturu koda. Ba uturu yo. Osi oba no sa doria no. Fikiri koda.